Buenos días, xajan, watx' k'al mi? Ja', watx' k'al, xajan, watx' k'al. Xajan, ay wal jun hinq'anleb'al ayach, este, xhi axkala', tol xa aq'lay ta ayin xin, tol ab' tol chach uk'wi an yal heb' naq. Wojtaq chach uk'wi ta ayin xin, ma chach ok ta oq yal patixtoq, pero tol chach uk'wi an yal heb' naq, cha aq'lay chon, xhi. Aq'on ta chach uk'wi kan nani. Ay xa mi naq yob' chi yochej jib'an, xajan. Tol ay tzet yet tol xa chi nani. Waq'on tax nu'ukan, a tax junab'i. A tax junab'i yet 31 de diciembre, yul ab'il 2019. A tax yet tu' hin uk'wi kan nanax. Tol chach chi. Ay xa tax, xajan. Ah, bueno. Ijan ta yel, ijan ta yel ta junab'i. Ijan ta man yet toltoq ti xin. Bueno, ta in jab'a xin, xajan, xa jala'. In yel xin, xajan, ta tol tu' xa jil xin. Xa jila' tay. Mayal in kolchaj eloq.